Jak Remùs szukôł Strôszka na pùstkòwiu, a w gromadze z Martą zaczął chòdzëc na nôùkã. Wiele wòdë ùbieżało górą brodu przë zómkòwiskù pòd kòrunowóną jarzãbiną, a jô òb ten czas pôsł dobëtk i rósł. Bez bicô człowiek nie ùrosce, tak mówilë na najim pùstkòwiu. Dlôtegò jô rósł chiże wzwëż, bò mie ti zôchãtë dodôwelë dosc tëli, a Marcjanna, czej na mie wezdrzała, dzëwòwała sã kòżdim razã. Mòc bòskô! Rosce knôp jak chòjeczka w bòrze, ale to le skóra a gnôt. Bëło to na Matkã Bòską Gromiczną. Naszi bëlë ùszlë do kòscoła. Doma òstelë le Marcjanna, Michôł i jô. Béłbë i Michôł szedł, ale òb zëmã wlazło jemù nico w jegò kùlawą nogã, że przë palëcë leno sã mógł kùrdësac. Nie béłbë zaszedł jaż do Lëpna. A Marcjanna kôzała mie przińc na pòdwieczórk, bò mia nibë mie nico do pòwiedzeniô. Tej jô szedł. W czelôdny jizbie stôri zégar pòbijôł czas jak wiedno. Nigdë mù nie mierzało. A jô zaczął mëslec ò nym strôszkù, co w ti chace sedzy. Bò czej lëdzy i dobëtk zëma spãdzała do stani i chat, tej jem so rzekł: Terô wnetk sniég przëkrëje mój złoti miecz i czôrny grónk za rzéką w górze pòd kòrunowóną jarzãbiną. Niech przëkrëje. Bãdã jô szukôł strôszka w Zôbłocczégò chace. Wëmiarkòwôł jem, że pòd ùstrzechą bëła jizba. Nicht tam nigdë nie chòdzył i nicht ò ni nie mówił. Òkno jedno òna miała pòd wietrznikama, chtërno zdrzało na sôd. A jô sobie mëslôł: Tam to bãdze, dze nen strôszk mieszkô. Tej jem jedny niedzelë wëpatrził so wësoką sliwkã, chtërna wietwiama we wietrze klepała w to òkno i na niã jem wlôzł jak kòt. Naprocëm òkna wëtrzeszcził jem òczë i zdrzôł. Nôprzód jem nick nie widzôł, ale pòmału zaczãło mie so widniec, żem rozeznôł na biôłi scanie strzelbã zawieszoną, pòtemù łóżkò, pòtemù stół, a nad łóżkã dwa rzãdë ksążk na pòlëcach, ale strôszka jô nie widzôł. Kò òn jednak bëc tu mùszi, czej Marcjanna sama pòwiedzała, że kòżdô chata mô taczi nórt, w chtërnym strôszk sedzy, rzekł jem sobie. A żebë so tegò doznac pò prôwdze, zaczął jem so zëbòtac na mòji wietwi, żebë dóńc blëżi òkna. Tam przez òka mërgnienié mie sã zdôwało, że widzã bladé skarnie i zeloné òczë, dużé i dzëwé. Ale nim jem sã rozeznôł jistnie, wietew zatrzeszczała i pùscëła, a jô trzasnął na dół jak dozdrzeniałô sliwka. Żebë tam nie bëłë leżałë kamienie, chtërnyma naszi durã do sklepù zatklë, béłbëm ùcekł i nick nie pòwiedzôł. Ale na nëch kamieniach jô sã stłukł mòckò, że mie sã w głowie zakrãcëło i òstôł jem leżący jak bez dëcha. Czej jem przëszedł do sebie, tej Marta stojała nade mną i pòmôgała mie wstac. A czej mie zaprowadzëła do chatë, dała mie fliżankã mléka, a jak jem wëpił, tej krãcëła głową i rzekła: Remùs, òni mówią, że të môsz niedobrze w głowie. Wierã i tak bãdze, bò chtëż ze zdrowim rozëmã szukôłbë sliwk na drzewie pò Gòdach. Na to jô milczôł, bò òna nie wiedzała, że jô tam szukôł strôszka. To bëło dobré dzéwczãcëszkò, ta Marta. Le rôz òna zle zrobiła. Bò za to, że pón Gniotã i mie no tak srodze ùkôrôł, òna jemù jednak wsëpała jiglën jałówcowëch pòd płôchtã. A to miało skùtk taczi. Czej jem przëszedł na òbiôd, Marcjanna mie czapnãła za włosë i wëwlokła na òbòrã. W rãce òna trzimała warząchewkã, ale jô sobie nick złégò nie wdarzącë rzekł: „Bój sã Bòga, Marcjanno, za co të mie tak szamòcesz?” Ale òna, nick nie rzekłszë, jãła mie òbkładac tą warząchewką. Szkòda ji bëło, bò sã jesz bielëła nowô, a Michôł jã przez czile wieczorów wëżinôł z klocka grabòwégò. Jak òna z warząchewczi le rączkã w rãce òtrzimała, tej òna mie wepchnãła do jizbë, dze drëdzë jedlë. Bò ni miała czim bic, a rãczi ji pewno bëło za szkòda. Tak Michôł sã pitôł: „A za cos të gò biła, Marcjanno?” „To òn wié sóm nôlepi.” Mòglëbë mie bëlë zabic, czejbëm béł wiedzôł, za co òna mie sprała. Ale zégar stôri tak głosno jął pòłëkac gòdzënë, żem mùszôł wezdrzec na niegò. A òn gôdôł: „Jô wiém, jô wiém.” Czedëm harnã dôwôł krowóm w chléwie, tej przë mie jak łasëca kanãła Marta, wetkła mie jabkò w czeszéń i pitała: „A bòlało ce to bicé Marcjannë?” Tak jô sã smiôc mùszôł. „Takô, môta, babskô robòta. Jô jem, Marto, przëwëkłi do solonëch pòrcji.” „Wejle, Remùs, to jô panu jiglën w łóżkò wsëpała.” Terô jô sã dobrôł przëczënë Marcjanninégò gòrzu. Ale nôbarżi żôl mie bëło warząchewczi. Taczé mëslë jô pôsł pò głowie, pòkąd jô tam sedzôł w czelôdni w Matkã Bòską Gromiczną. Zégar, mie towarził, pòłikającë gòdzënë, ju doszedł do môla. Zawrëjało mù sã w gardzelë, jakbë chcôł kaszlac, tej nabrôł dechù i jął wëbijac gòdzënã czwiôrtą. Pò taczi fatidze sztërk jesz w nim brzãczało. Tej dłudżi biegas jął sã zbôtac stąd i na òdlew na nową gòdzënã. Nadszedł Michôł, pòdpiérający sã palëcą, i sôdł za stołã. Pò nim przëszła Marcjanna z bòchenkã chleba i grónkã mléka, a tej më zaczãlë jesc. Czej jesmë zjedlë i wëpilë, Michôł sã przeżegnôł i rzekł: „Szlaga jidze, bò mie grzészk w nodze trôpi. Nawetk mrówczi szpërtus tą razą nick nie pòmôgô”. „To są i lata”, rzekła Marcjanna. „Przez to téż. Më stôri w dół, a młodi w górã”. „Czas, żebë z tëch dzecy ju katolëków zrobic”, rzekła Marcjanna. „Rosce to jak bëdełkò, a ò Bògù nie wié. Wezdrzë le, Michale, na tegò Remùsa. Ùtrôpienié z tim knôpã. Zjé za dwùch, a pò nim nick nie widzec. Dżiżãga z niegò, ale òschłi jak pesternôk”. Tak Michôł mie kôzôł przińc do se. Òmaklôł mie kark, kòlana i łopatczi, tej mie zazdrzôł w zãbë i rzekł: „Nie grzeszë, Marcjanno, bò to je dobri szlach do robòtë. Żérné to je i mô stôl w gnôtach. Żëłë mô jak pòstrónczi, bãdze z niegò parobk, jak sã nôleżi”. Taką gôdkã Michałową jô czuł rôd, bòm wiedzôł, że òn sã na tim znaje i że gbùr żódny sztëczi dobëtkù bez niegò nie kùpił. „Ale w głowie mù niedobrze”, jiscëła sã Marcjanna. „Tam jemù szëmarzą zómczi i królewiónczi i jinszé cëda. Strôszka szukô pò chałupie. A chòcbë gò zabił, nie pòpùscy. Tak robił i nen. I wej, co sã stało?” Na to Michôł bôczlëwie wezdrzôł Marcjannie w òczë, ale nick wiãcy nie rzekł, chòc jô béł srodze cekawi ùczëc nico ò nim. A zégar pòłikôł czas, jakbë nie bëło niżódny tajemnicë. Tej Michôł meditowôł całi sztërk, a kùreszce pòwiedzôł tak: „Wòlô bòskô, kòmù namienioné, tegò nie minie. Na mój głupi rozëm jô jem ùdbë taczi. Jednémù dôł Pón Bóg krowã, a drëdżémù le pòwróz. Chtëż sã sadnie pòd miedzą i z pòwroza mléka ùdoji? A to knôpskò, co òno mô? Mô òno krowã? Ni mô. Mô òno pòwróz? Ni mô. Tej nié tëli krowë, ale ani pòwroza ni mô. Niechże mù tedë pò głowie szëmarzi, co chce. Gònic òn za tim nie bãdze, bò rzôd gò zmùszi do robòtë. Grunt, żebë miôł sëłã w gnôtach. Nôprzód le terô niech gò ksądz jegòmòsc naùczi prôwdë chrzescëjańsczi, a pózni, żelë dożëje, białka pòczcëwô wënëkô mù te głupé wargle z głowë. Sprawiedlëwą môsz prôwdã, Michale, rzekła na to Marcjanna. Niech tedë òd jaster na nôùkã chòdzą. Przez to téż, przëswiôdcził Michôł. A mòjã Martã jô pòslã z nim, chòc òna mô rok jeden mni. Niech dzecë chòdzą w gromadze. Z tim òni kawałk mòjégò żëcô przëpieczãtowelë. Niech temù ksãdzowi, chtëren mie wiarë naùcził, Pón Bóg dô niebò wieczné. A miôł òn z nama dzecama biédã, miôł. Bò nôprzód nas mùszôł ùczëc szlabizowac, a tej stawiac lëterë na tôblëcë. Pisanié i czëtanié jô sã chiże naùcził, ale z wëmôwianim miôł jem wiele ùtrôpieniô. Wszëtcë knôpi i dzéwczãta, a bëło naszégò karna mòże 70 sztëk, smielë sã, jaż kòscół drżôł z mòji wëmòwë. Kù reszce nawetka mie sã zdało, że wszëtcë swiãti na wôłtôrzu ze mie sã smieją. Tej ksądz probòszcz lëtoscëwie wzął mie do plebanii i ùcził mie sóm. Drëdżé dzecë ùcził ksądz wikari w gromadze. Na pòjedinkã jô chiże pòjimôł, a ksądz béł ze mie spòkójny. Nôbarżi jô lgnął do historii Stôrégò Zôkònu. Bëła to mòja pierszô ksążka z òbrôzkama, gdze na pierszi stronie sedzôł Bóg Òjc na tãdze, a na zemi Jadam i Ewa westrzód wszëternôsczich zwierząt. Kò to béł czas, czej nen całi stwór wëszedł z rãczi bòsczi, jak nowi, szklący nôrzãdzé z rãkù méstra, jaż òczë sã smiałë. Légł lew kòle sôrniãca, a wilk òkòma òwieczczi, a jedno drëdżégò nie zjôdało, le swiãtą trzimało zgòdã. A Pón Bóg na to zdrzôł wiecznyma òczoma i wszëtkò bëło dobrze. Niech mie Pón Bóg wëbôczi, że mie żëwi górz brôł na Jadama, chòc òn wej równak je najim pierszim rodzëcã. Pò cëż òn zgrizł jabłkò, chtërno jemù Jewa pòdała? Przez to jich òbòje z raju wënëkelë anieli ze żôlącyma mieczoma, a na swiece górã wzãła złosc i ùtrôpienié. Mòc Bòskô. Dzysô jô sã nie dzëwùjã Jadamòwi, bò jem sã doznôł, że białka, bële chcała, z chłopã wszëtczégò dokôże. Mùszôł jem sã nëch swiãtëch historii ùczëc na pamiãc i je pòwtórzëc mòją skażoną gôdką. Ale jegòmòsc sã ze mie nie smiôł, bò mie rozmiôł. A razu jednégò òn do mie rzekł: Bôczë, knôpkù, Mòjżesz miôł téż skażoną gôdkã, a jednak wëprowadzył lud swój izraelsczi ze zemi egipsczi, domù niewòlë, i w pùsti z kamienia klasniãcym pôlëcë wëdobéł wòdã i zawiódł Żëdów do zemi òbiecóny. A sóm Pón Bóg z nim gôdôł na górze Synaj. To pòwiedzenié ksãdza jem so przëbôcził, czej sã z mòji gôdczi wëszczérzelë. Nôwiãcy z wszëtczich òjców zôkònu przëlgnął mie do serca Dawid, bò òn, môłi pastuszk jak jô, lwù wërwôł jagniã z gardzelë, a kamieniã z pùszczówczi zabił òpòcznégò Gòliata, co rągôł Bògù. Pòwiedzôł jem sobie: taką pùszczówkã të so, Remùs, zrobisz téż i z ni Gòliata ùbijesz. Michałowa Marta chòdzëła ze mną w gromadze na nôùkã. Droga na Lëpno szła wedle naszégò jezora, a tej przez las i mòstã przez rzékã, tã samą, co płënãła pòd zómkòwiskã. Ale no zómkòwiskò stojało sztëk wëżi, pòd prąd rzéczi. Tak jem namówił Martã, żebë ze mną szła brodã przë zómkòwiskù. Ji òjc miôł ji rzeczoné, że tądka szła dôwni, bòdôjże za Bòga Òjca, starodôwnô droga, ale że lëdze dzysészi wòlelë nią nie jic. Marta nôprzód nie chcała, ale pòtim żądała, żebëm ji przërzekł, że ji pòd zómkòwiskã nie ùceknã i sami nie òstawiã. Na to jem ji dôł rãkã i dolebôk. Tej òna ze mną szła. Nen łupk sã tam jesz wiedno dzarł w lese ze strachù przed kleszczã, a na òlszka sã trzãsła, ale mòje kôłpie nie przepłiwałë, chòc jem zdrzôł za nima rzéką w dół i rzéką w górã. Marce jem wszëtkò pòwiedzôł, jak jem widzôł zómk i królewiónkã pòd kòrunowóną jarzãbiną, i żem w nen czas béł za môłi, żebë jã przeniesc przez głãbòką wòdã. I ò trzech straszëdłach jem ji rzekł, chtërnym miona Trud i Strach i Niewôrto, a na chtërnëch dobãdze pasturk biédny i królã bãdze przë królewiónce. Ale òna w lese bëła cëchô, bò sã bòjała. Przez bród jem jã mùszôł przeniesc. Ale jak jem jã na brzegù pùscył na zemiã, tej òna mie nie pùszczała za rãkôw, bò na lewą rãkã ùnôszało sã w górã zómkòwiskò jak òpòka. Tak jem zjął z głowë kłobùk i cziwôł nim w górã do kòrunowóny jarzãbinë, co tam stróżowała nad mòjim grónkã czôrnym i złotim mieczã. Bò ò grónkù i ò mieczu złotim jem Marce nick nie wspòmniôł. Nicht ze smiertelnëch lëdzy ni miôł ò nim wiedzec. Za brodã, wedle zómkù, szedł jakbë szeroczi dëkt. Le kãdë-wãdë kòscérzałë sã môłé krze, tak żem so ùwôżił, tu bë i szeroczim wòzã przejachôł. Nym dëktã jidącë, naszlë jesmë na dużą drogã. Tej jem widzôł, że pò kùńc ti drodżi dalek przed nama, zastawionô dużima lëpama, stojała szarô, przëkrëtô czôrną blachą, a ùkòrunowónô złotim krziżã zwònica kòscoła w Lëpnie. Terô Marta pùscëła mój rãkôw i rzekła: „Na drëdżi rôz jô z tobą brodã nie pùdã, bò mie je straszno.” Òdnąd jem mùszôł z nią wiedno jic wedle jezora. Wrócywszë sã z nôùczi na òbiôd, do pòdwieczórkù mùszôł jem przë dobëtkù pòmagac, pòtim do wieczerzë delë mie wòlã, żebëm sã ùcził z Martą katechizmù i historii swiãti. Tej razu jednégò rzekł do Martë: „Wiész të, Marto, mie sã zdaje, że naju pùstkòwié to je tą zemią òbiecóną, ò chtërny w ksążce stoji.” Na taką gôdkã òna sã zdzëwiła i rzecze: „Jakòż bë to mògło bëc?” Tej jem ji wëłożił: „Bôczë. Naju rzéka w lese to Jordan, a naju jezoro to Genezaret, gdze swiãti Pioter béł rëbôkã. Môl pòd kòrunowóną jarzãbiną to Betel, gdze patriarcha Jakùb ùzdrzôł drabinã wësoką jaż do nieba. Stëdniô przë trzech chòjnach, tam bracô Józwa przedelë do Egiptu. Piekarnik w sadze to piéc, w chtëren kôzôł wrzëcëc na spôlenié trzech chłopôków król Nabùchòdonozor. A wilczi wądół do jezora, gdze za pamiãcë twòjégò tatka wilk jagniã skrôdł, to kùla lwów, w chtërną Daniela proroka wrzucëlë pògóni.” Marta sã dzëwòwała: „Jak të to wiész ùkładac?” Ale jô òdrzekł: „To nie je niżódné ùkłôdanié, le prôwda. Bò wej, naju pón to Abraham, a jegò żona, nasza pani, to Zara.” „To nie je mòżno”, spiérała sã Marta. „Abraham miôł 80 lat i długą brodã, bò tak je w ksążce wëmalowóny.” „Cóż to szkòdzy? Niech le nasz pón bãdze miôł lat 80, tej mù broda ùrosce jaż do pasa. „A mają òni dzecë?” „Ni mają.” „Widzysz? Ale czej nasza pani bãdze miała 80 lat, òbôczisz, że òna sëna dostónie.” Na to Marta nick òdrzec ni mògła, ale so pitała: „A nasz tatk, czim òn je?” „Twój tatk?” „Pòwiedzôj le.” „Twój tatk to je prorok Jeremiôsz, bò òn wieczorama piesnie spiéwô.” „A jô?” „Të, Marto, jes Rebeką, bò z wãbòruszkã przë stëdni stojisz.” „A Môrcën?” „Môrcën to je Absalón, bò mô szadą głowã, jesz na chòjeczce ùtknie.” „A Marcjanna?” „Marcjanna to je gwësno Pùtifarzënô, bò Pùtifar téż béł kùcharzã.” „A të, Remùs?” „Jô, Marto, jem pasturk Dawid. A jô sobie zrobiã pùszczówkã jak òn i zabijã Gòliata.” Tã gôdkã całą Marta wëpòwiôdała swòjémù tatkòwi. A ten mie wzął wadzëc, żebëm ze swiãtëch rzeczi nie wëmëszlôł, i kôzôł mie so z tegò spòwiadac. Ale na tim nie bëło dosc. Przasny chléb, co gò Marcjanna ùpiekła w piecu Nabùchòdonozorowim, wëszedł niewëpiekłi jakno ny trzej chłopôcë. A mie cãżkò padło na sëmienié. Mòże to je kara bòskô za twòje wëmëszlanié. Jak òna gò na wieczerzã krajała, tej Môrcën mrëczôł i nie jôdł. Ale Michôł so wësmiéwôł i pòdkôrbiôł: „Żebë Pùtifarzënô dlô króla bëła taczi chléb ùpiekła, to bë òn jã béł gwësno wënëkôł z pieca na łeb.” Ale Marcjanna miała żôl, że ten chléb ji so nie zdarził. Tedë krziknãła: „Chtëż tu je Pùtifarzëną?” „No të, Marcjanno”, rzekł Michôł i so wëszczérził. Tej òna: „Chtëż to smie dawac mie taczé niekatolëcczé przezwëskò?” W tim jem mrëgnął na Michała, żebë mie nie wëdôł. Ale òna to zmiarkòwała. Przë kòminkù wisôł trąpk do bùlew trąpaniô, spòri jak kłonica, grëbi z kùńca jak piãsc dorosłégò chłopa, ale strzónk béł cenczi jak grablëskò i toczony. Ten wisôł tam na chmielowim sznurkù, a jô wiedno wdzãcznym sercã do niegò so ùsmiéchôł, bò òn so natrąpił prôcowito dlô naju bùlew do maslónczi przez czile lat. A jô to jedło lubił baro. Ten kòchóny trąpk pòrwała nieszczestlëwô Marcjanna i z nim do mie skòczëła. Wiedzôł jem, że w swòjim gòrzu òna mie dłudżi pôcérz wërachùje. Dlôtegò jem so ùwôżił: Trąpk nie je warząchewką. Wez, Remùs, i so zastawi remieniã, bò w głowã Bóg wié, czë strzimôsz. I tak jem zrobił. Biédny trąpk. Nie bëło mù snôdz namienioné, żebë długò wiekòwôł. Jak òna na mie z nim, tak strzónkã trzasła w mòje remiã, strzónk pãkł, a głowica trąpka kùlała so pò pòdłodze, jaż dëdniało. Ale Michôł so dzëwòwôł i rzekł: „Jô wiedno mówił, że to bãdze chłop stalonégò gnôta.” Marcjanna, czej le pòłowã trąpka w rãce òtrzimała, zaczãła gò òbzerac, jakbë gò jesz w żëcu nigdë nie widzała. A jak gò dosc òbezdrzała, tej cësnãła gò na zemiã i wëbùrkła z jizbë. Ale przez dwiérze czëc bëło, jak òna głosno płacze. Tej Michôł do mie rzekł: „Remùs, wez le nodżi za pas i biôj, bò białce, czej jã górz pòrwie, ni ma nigdë do wiarë. Jesz gòtowô so zabrac do dzersztli.” Jô béł ti sami wiarë. To téż jem nie żdôł, jaż mie pòprawi.